گیلداستان: خاکبازی. تومأن پیرأن هچین شلیکی، دیمپر چل خرابه، دوماغ وینیزک و لبیل جلسته درٚ سر خاکبازی دوبو. جٚه او سرٚ کوچه صدا بمو: لیباسٚ کونه، سماورٚ کونه، می‌خریم. حاجی چنس جٚه خانه بمو بیرون، اونٚ چوم دکفته زاکا کی خاکبازی دوبو. خو پا توکٚ مره بزه زاکٚ تکه بوگفته: ره، بوشو خانه من بازی بوکون. درٚ سر چره نیشته‌یی؟ هله جٚه زاکٚ ور دم ورسه ایتأ کشکرت کی خانه لوجنکٚ جا پره گیفته‌بو، جٚه او جور خیالی کی ایتأ پیله فیلی فوگوده‌بی بیجیر، حاجی چنسٚ کولٚ سر ایتأ پیله درجه بنه. ایجور کی اونه تیمساری درجه فده‌بی. حاجی چنس و خوبا بوسته بیده جٚه اونٚ کولٚ سر هتو ایچی رابه بوکود. خو سره جوره گیفت. کشکرته فندرست کی ده کوچه جوره دوأرسته، بوشوبو پلت‌دارٚ لچه نیشتن دوبو. خو جیفٚ جا دسماله بیرون بأورده. هتو خوره خوره ایچی گفتن دوبو کی نشأستی فأمستن فوش دأن دوبو یا نفرین کودن دوبو. زاکٚ دأنه هتو کی اونه فندرستن دوبو، خو لبیله اودوشته. چنکشٚ دأنه کی خو زیبیلانٚ من ایتأ جٚه بادمجان و پامودور، ایتأ دیگه منم جٚه ککج و کوار و خالیواش و چوچاق پوره کوده‌بو، هتو چنچو ولای خوران حاجی چنسه فأرسه و بوگفته: سلام حاجی. حاجی چنس اونه محل ننأیو، هتو جودی کی آدمأنٚ مأنستن توکٚ زبانی ایچی بوگفت. زاکٚ دأنه دیفارٚ کش خو خاک بیگیفته دسٚ مره، خو دماغه پاکه کوده‌یو بزین ایجور کی ایچی فوره، هرچی بو ایتأ پیله نفسٚ مره بوجور فکشه و فورسته. زأی هتو خاکٚ سر کون‌وسین کون‌وسین ایتأ پیچه بوشو خوشأنٚ خانه دروازه درأسأنٚ دیمه. چنکشٚ دأنه حاجی چنسٚ رافا نیسه کی اونه اوجه ده. هتو داد بزه: مرغ سیای بی‌نفس تازه درآمد از قفس، ککج، چوچاق، خالیواش، تومأن بوست، بیه بیهینده زود باش. هله انه تومأنه نوکوده ایتأ در وازه بوسته، چنکشٚ نفس مشتٚ خانم خانه دروازه وأکوده بمو بیرون تا ایچی بگه. چنکشٚ دأنه بوگفته: تازه بیشه سبزی، بادمجان هچین جان ده ایتأ. مشتٚ خانمٚ دأنه نازٚ مره ایتأ چون بزنه نزنه مأنستن چنکشه فندرست، فچمسٚ زیبیلانٚ من شروع بوکوده بادمجانأنٚ دوجین کودن. هتو کی مشتٚ خانم دوجین کودن دوبو، چنکشٚ دأنه‌یم ایتأ چوم مشتٚ خانم و ایتأ چوم سبزه‌نٚ من ایتأ ایتأ موشته بوکوده مشتٚ خانمٚ رافا بیسه. زأی خو دسأنه ولای بده. کشکرت جٚه دارٚ لچه بمو بیجیرتر. دارٚ ولک ایجور کی رخص دیبی، پاک خیالٚ بادٚ مره دیلبری کودن دوبو. مشتٚ خانم خو سره راسته کوده بیده چنکش ایتأ دسته سبزی میأن پامودورأنٚ بنه اونٚ سمت بیگیفته، ایشاره بزه اونه کی فگیر. مشتٚ خانم دامن‌پره بیگیفته، همه دوکوده اونٚ من، ایتأ دس دامن‌پره بیگیفته، ایتأ دس موشته بوکوده ایسکناسه بیگیفت، چنکشٚ سمت بوگفته: گیران حیساب نوکونی کی بزین تی ویرجه هیچی نیینمه. چنکشٚ دأنه هتو کی مشتٚ خانمٚ ایجور ده فندرستی بی، اونٚ دامنجیره قاقا بوسته‌بو، مشتٚ خانمٚ حیسابه بوکوده‌یو ایتأ چشمک بزه پسی، چنچو خو کول بنه، هتو ایتأ دسته ولای دهنٚ مره راه دکفته‌یو مشتٚ خانمٚ گاگله فندرست تا کی مشتٚ خانم وأگردسته‌یو بوشو خانه من، دروازه خو پوشت دوست. هله بقاعده در دوسته نوبوسته، مشتٚ خانم دوباره درٚ نیمیزگره وازه کوده‌یو دوزدوزکی خو سره بأورده بیرون، زاکم فندرست بیده خاکبازی دره. ایتأ گیل‌گوده اوسده تأوده اونٚ سمت. زأی ایتأ موشته خاکه اوسده فوکوده خو پا سر کی درازه کوده، پاک زیمینٚ سر پاخته بوسته‌بو. گیل‌گوده بکفته زاکٚ اوشنتر. مشتٚ خانم ایتأ ده گیل‌گوده اوسده تأوده، ولی گیل‌گوده زاکه دوارسته بکفته اوشنٚ همساده خانه درٚ ور. مشتٚ خانم دسٚ مره زاکه ایشاره بزه کی بأی اونٚ ور. ولی زأی ایجور خاک‌بازه دوبو کی دونیا فوگوردسته‌بی اونه حالی نوبوستی. مشتٚ خانم ایپچه بیسه یو اره اورایه فندرست. بزین بوشو خانه من. هتو چند دقه نوبوسته بمو دوباره درٚ سر. ایتأ نباتی بنه موشته کاغذٚ من، زاکٚ ره تأوده. ایتأ ترکه مرأکه دأنه کی هتو ریکاب زئن و شیب زئنٚ مره فأرسه بو، مشتٚ خانمه دوارسته، زاکه فندرسه، اونٚ چوم دکفت موشته کاغذه، بیسه. ایتأ دس دوچرخه فرمان و ایتأ دس ولای خوران موشته کاغذه ویگیفته. مشتٚ خانم قاقا بوسته اونه فندرسه. هتو اونٚ رافه بیسه تا بیدینه کی موشته کاغذه نباتی مره فده زاکه یا نه. ترکه مرأی موشته کاغذه وأکوده، بیده ایتأ نباتی کاغذه وأپیخته‌یه. نباته تأوده خو دهن، کاغذه تأوده بیجیر و جس زنه دوچرخه سر و شه. هلأ اونٚ شیبٚ صدا نمو بو کی زأی اونٚ ره دس تکان بده‌یو ایتأ خنده بوکود. مشتٚ خانم قاقا بوسته ایتأ آه بکشه‌یو بوشو خانه من. زاکه دأنه خو شندرٚ شلکی پیرانٚ مره خو دسه پاکود، خو دیمپره ایتأ دس بکشه، دوماغ وینیزکه ایتأ فیم بوکوده‌یو خو لبیله اودوشته. ایتأ پایه جیما کوده ایجور کی اونٚ زانو بچسبسه‌بی اونٚ سینه. هتو کوچه پأسن دوبو کی ایدفعه‌یی ایتأ خانه در وأبوسته. صابخانه دأنه خو موستأجرٚ یخه بیگیفته فکش فکش جٚه خانه بأورده بیرون، ایجور کی اونه هول بده تأوده، اونه تأوده کوچه من. بیچاره مردأی هچین نفس نفس زئن دوبو. کؤنه فروشه دأنه فأرسه اونٚ دمٚ چک. هتو اونٚ خوشکزه بیچاره فندرس. بیچاره مردأی بوگفته آخه من جٚه کویه بأورم؟ هتو ما به ما اوتاقٚ کرایه ایضافه کونی، آخه حیساب کیتاب نأره. کؤنه فروشه دأنه تا بأیه ایچی بگه، مردأکه بوگفته شب خوسه زنأکٚ مره ایتأ قرار نه، روز ایه می کرایه ایضافه کونی. آخه من گنجٚ سر نیشته‌م مگه؟ هتو فالگی مره وستی ایجور بوگذرأنم ده؟ کؤنه فروش مردأکٚ دسه بیگیفته ببرده دیفارٚ کش. هلأ هیچی نوگفته‌بو کی صابخانه بمو بیرون، نه بیده نه بشنأخته قاپس بزه کؤنه فروشٚ جنپسه. کؤنه فروش وأگرده تا بگه مره زنی تی؟ صابخانه دیمپر هچین به دیفارٚ گیل. همساده‌خانه در وازه به. ایتأ جوانٚ مردأی ایه بیرون. زاکه دأنه دیفارٚ کش هتو اوشأنه قاقا بو فندرستن دوبو یو موشتٚ خاکه کی خو پا سر فوکوده‌بو پاکه دوبو. کؤنه فروش ایتأ دخشرده صابخانه. جوانٚ مردأی بمو اوشأنه سیوا بوکوده. صابخانه زنأکه دأنه حیاطٚ من داد بوکود، ایتأ ایجور داد کی اونٚ صدا هفتأ خانه دوارسته‌بی. همساده‌یأن بمویید بیرون. کؤنه فروش هی گفتی مره ول کون آخ. جوانٚ مردأکه دأنه گفتی خوبیه نأره بره، صاب بوکوده ننستی تویی. هرچی بو اوشأنٚ دعوا لاف دکفته. صابخانه بوشو خانه من خو زنأکه بگه تام بزنه، داد نزنه. جوانٚ مردأی کؤنه فروشٚ مره گب زئن دوبو. ایتأ دس جٚه در بمو بیرون، زاکٚ دسه بیگیفته فکش فکش ببرده خانه من. ایتأ صدا بمو: وای زأی جان، چی بوکودی تی مره؟ آوو هچین بوبوستی گیلٚ خرابه، تی لبیله چیسه؟ تی مار بمرده مگه؟ بیه، بیه خانه من بیدینم.